سلام الله يا سقيا الفؤاد، ويا خير الرواء لقلب صاد. تعاظمت المشاعر في حتى مزجت دموع عيني مع مدادي. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. Тахан шоллагӀа урок я вай дӀайолалуш. ШоллагӀа урока итт алап Ӏомадаргда вай. ТӀаккха итт алапа хьалха Ӏомадаргда са яха алап. ТӀаккха са яха алап, по звуку вай хьежача, вай син яха алап дар хьалха урок Ӏомадаь. Цун тара лесту из. Мишта, по звуку вай хьежача. Транскрипци вай Ӏоязъяьча, са хул из, ер са хул. Масала, ага сога тӀаотташ тӀехьа, из са хул, ер са хул. Ну, къоастам багӀа никъ. Ер просто са яха звук йоацаш, ер са аьнна, са аьнна дийша вай. Мишта, лакхера царгий бухьи, мохьтий бухьи вӀашка отташ. Кончик языка и кончики верхних резцов. Или, в общем аьлча, лакхера царгаши кӀалхара царгаши мохьт арабоал вай. Иштта лакхе алап да ер. Масала, са, си, су аьнна. Хьежача по рисунку. Ер мохьт ба лакхера царгаши кӀалхара царгаши. Ну, дукха лакхера царгашта хьатӀа Ӏаш ба ер мохьт. Шин царгашта къарам боалар, ну, лакхе хьатӀа. Са яха хул. Са, си, су. Или, масала, ас, ис, ус. Цун тара лесташ кхы зал яха алап да вай, кхы а зо яхар а тара лесташ да, ну, из тӀехьа урока дийша да вай, иншааллахӀ. ТӀаккха дӀахо первый са аьлар вай. Са, си, су аьнна звук кхетац. Са. ТӀаккха джим яха алап да. Джим. Ер джим юкъе кӀал точка болаш да, ну, укхун тара лесташ да по форме, ну, лакхе точка болаш да, ер хо да. Ер джим да, ер хо да. ТӀаккха ер сод яха алап да. Сод. Вот укхун звук твёрдый я. Цу тӀа а тӀаоттача фатхьа со аьнна звук хургья цун. Со. Са ца оалаш, со ала деза вай. Вот тӀаккха уже кхоъ хул вай са яха буква, звук йолаш. Са яха алап да хьалха вай дийша, мохьт арабоаккхаш. ТӀаккха син яха алап дар первый дийша. И со яха ер да. Ну, ер твёрдый звук я. Со, си, су аьнна. ТӀаккха тӀо яха алап да. ТӀо. Ер Ӏайн да. Къамаргача доаллар. Ӏайн. Ер фа да. Фа. Ер къоф да. Ер твёрдый да. ЧӀоагӀа хьанач а тӀаоттачул тӀехьа къа ца оалаш, къо ала деза да вай. Къо, къи, къу. Ер каф да. Ер уже мягкий да. Ка. Лам. Лам. Лам ший кӀаьда хьарф да. Ер са я дийшар вай. Са, джим, хо, сод, тӀо, Ӏайн, фа, къоф, каф, лам. ТӀаккха укхаза транскрипци Ӏоязъяьй вай. Са, джим, хо, сод, тӀо аьнна. Ну, са яхар Ӏоязъяьй вай транскрипци, ну, вай объяснить дергда мишта да. Са аьнна мохьт арабоаккхаш. ТӀаккха д, жим язъяьй вай укхаза. Ну, ер звук между д и ж, дж, джим аьнна звук я. Ӏоязъяьча хана иштта Ӏоязъяьй вай, ну, джим да ер юкъера звук. ТӀаккха ер хо да. Со. Ну, ер хо, со аьнна Ӏоязъяьр бахьан да, кхы русскоязычный чарна ахьтта хургдолаш аьнна из яздаьр вай. Но ши звук а уж хо аьнна дийшад. Как из а юкъе лесташ. Хо, сод, тӀо, Ӏайн, къамаргача да, фа, къоф, каф и лам. ДӀахо букваш Ӏодийша вай. Хьалхардар са, са, си, су. ТӀаккха бас, сам, син, самар, саман, сайбу, мислу. ТӀаккха ер кавсар. Ер каф яха алап да вай. Каф яха алап вай укхаза иштта форма дийшад, ну, начальный, середина форма, хувцалуш цун кӀезига. Форма хувц. Кавсар. Аксара. Юксиру. أثبت، يثبت، استكثر. ДӀахо хо яха алап да вай. Хо, хи, ху. Хаб, хал, خرج، خير، مخرج، مخبر، أخبر، يخبر، أخرج، يخرج، استخبر. ТӀаккха джим да вай. جا، جي، جو. أج، جم، جر، جب، جل، جبل، جمل. أجر، أجمل، يجمل، استجلب، يستجلب. ТӀаккха сод да хьалха тӀагӀо. صا، صي، صو. أص، صم، صف، فص، صرف، صبر. قصب، نصر، ينصر، استبصر، يستبصر. ТӀаккха тӀо я хьалха. طا، طي، طو. طي، طلب، يطلب، طرف، يطرف. أمطر، يمطر، انطمر، ينطمر. ТӀаккха Ӏайн да. عا، عي، عو. أع. Первый звук А я, тӀаккха Ӏайн. أع. عن، بع، سع، عرب، عجم، عجب. Вай дера конечни форма, иштта форма хул вай. Ӏайн. Обычно Къуръан дукха даже деррига закрашен хул из. Конечни форми хоттаденна и середина форми. Ӏайни, гӀойни. ГӀойн яр тӀехьа урок Ӏомаду. ДӀахо: عمل، علم، جعل، عبعب، جعفر، عنبر. فا، في، فو. أف، فم، كف، فلك، كفن، فكر. زفر، كفل، افتتن، шаддаду, يفتتن، افتكر، يفتكر. ТӀаккха къоф я хьалха. قا، قي، قو. زق، قن، قل، قم، قلب، قبل. قمر، اقترب، يقترب، انقلب، ينقلب. ТӀаккха каф я хьалха. كا، كي، كو. أك، كم، كن، كي، بكر، مكر، كرم. ترك، كتب، يكتب، أمرك، كنت، ممكن. И дӀахо лам я хьалха тӀагӀо. Лам, ла, ли, лу. Именно иштта кӀаьддицна звук. Масала, السلام али. Я رسول الله, яъни через у. Ла, ли, лу. Хьалхардар: أل، بل، لم، كل، نزل، لزم، كمل، أنزل، أكمل، أكلت، تزلزل، يتزلزل. ТӀаккха укх аята тӀа вайна укхаза йиш йоаца правилаш я укх юкъе. ДӀаьта Ӏадешаргда вай. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل. КӀезига шоана долаш дола алапаш шоана нийслургда юкъе. А так цхьацца вай тийша правилаш вагӀа юкъе. إن شاء الله, следующий урока алфавит чакхдаргда вай. Юха урок вӀашагӀкхетаргда вай, إن شاء الله. АллахӀа аьттув боаккхалба. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.